Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi ma mapopuduwala talu-talu ode mongoda'a ilo pujiya ta ma lolahi-lahidiya to bilulo'a botiya, u lipu buto'o ta ma helolimomota to hulo'o. Tima-timamanga de mongotilo wolo mongotiyamo keluwarga helu-helumo ta ma hadiri to saat botiya, popoda ma pulamiyatotiya. Duwala talu-talu de wutata utoliya. To hiyanga molimomota to saat botiya amiyatotiya ma tapu dalalo wawu ijini u ma motombilu mokawuli molo'iya taudaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukuru wawu dewo popolayi'onto ma'o ode hadrat wa kudratiliyo Eya. Tiyo Eya ta o alamu tuwa-tuwawu, ima-imato mayi to lapolo utiya lo tuwango duniya botiya. Agama tu'udu ilomata lo kudrat wa iradatiliyo Eya, de'u ito ma melotaluwa to bilulo'a molamahe molimomota to saat botiya. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabinto Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanggalepata ma'o ode keluwargaliyo, totonula sahabatiliyo, wawu du'anto ito helu-helumo to bilulo'a molamahe molimomota to saat botiya. Popolelimiyo lo Allahuta'ala ta layita tima-timamanga to sariati Nabiliyo. Tomomoliyo ma'o leto, ma utitelo adati to dingo, u ma lodenti-dentingo to batanga idilingo lo rukunu mohelu dingo. Dingo wawu adati u yilowali akasi to batanga pasi-pasi to jama'ati, u ma lopidu-piduduto to rukunu mopulu wawu totolu to batanga bolo-bolo. Ma utitelo adati to mulo u mulo ma lohele-heledulo to mongotiyombunto mulo. Adati lo tonggota dila lo ta helabo-labota, bo u mopilombota to dulo tonggota. Adati lo lahuwa to huliya to ta'uwa, dipo ta lobobohuwa ma hedudu'a hepakuwa lo mongotiyombunto puluwa to dulo lingguwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya, dipo ta logagantiya ma hedudu'a lo tadiya lo mongotiyombunto muliya masa lo'omo botiya. Adati ma dili-dilito, ta odelo ito bolo mopopo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, ta odelo ito bolo mopopodembingo. Didu boli, didu boli, dilalo boli-boliya pohutuwa lo odiya, wonu boli-boliya ohula olotadiya. Dilalo boli-boliya pohutuwa lo odiye, wonu boli-boliyolo tuwangi mawalo ulipu ta odaha mobungalo. Katiya maharu adati pilumalu, maharu adati pilumalu adati, wu'udu biligilo bilantalo adati lo ito buwalemo Limutu Hulontalo, dilutu hanta-hantalo to ulipu ilo'alo donggo peyi'ilalo wonu ma odi-odiyalo. Wonu ma odi-odiyalo popolotuwalo donggolo kawuliyalo wawu donggolo juwawu batalo. Adati boyito polemu Hulontalo Limutu hilantalo dutu-dutu u yilowali butu to Hulontalo Limutu. Dahanto bolo moputu, wonu bolo moputu nyampo putu-putu limolama tolobutu ayibu lohutu, janji cumbe to butu. Wuju, delo lo mongoda'a ta momuhuliya, teto teya wawu teto, wawu dutuno olanga-olanga bolo-bolo iya wolo iya dudunggaya u huhumawa. Podungga hebuwa-buwa ma'o, podungga hewali-waliya ma'o. Ama mayi tutunu olanga wawu muti u duluwo ma lowali tuwawu, u duluwo ma lowali. Ma letutuwawu mayi, ma leheluma, ma lehaderi mayi. U lipu wawu buto'o wolo keluwarga helumo ta ma dito saat botiya. Wawu ta odelo ito lo mongota'uwa lo mongotiyamanto wolo mongoda'a lo ta momuhuliya. Teto teya, teya teto. Dila ta pilusakali lo mongotiyombunto, bo ta pilusakali ude wawu adati wawahu adati. De'u de wawu adati wawahu adati, ma utitule ma plenggule hepula-pulawahe bangga-banggahe, u hebola-bolalinga u hepa'i-pa'inga, u helangga-langgata wawu u he'a'a'ata. De'u de wawu adati wawahu adati, wolo tahili lo ta odelo ito, wu'udu wu'udiyo wu'udu lo opiyo, wonu pongilawoliyo pongila botiyo odelo ta bolidiyo, taratibu buto'iyo adati pulitiyo piduduto julamahiyo. Wawu ta odelo ito lo mongota'uwa lo mongotiyamanto, wolo mongoda'a lo ta momuhuliya, teto teya wawu teto, dila ta pilusakali lo mongotiyombunto, bo ta pilusakali ude wawu adati wawahu adati buto'o Allahuta'ala. De'u de wawu adati wawahu adati, wawu buto'o Allahuta'ala, dila bo hilumayaliyo, dila bo dilidaliyaliyo wawu dila ilibaratiyaliyo. Pilohutuwaliyo batangaliyo, pilohutuwaliyo tangguliyo, pilohutuwaliyo akasiyaliyo, pilohutuwaliyo lintongaliyo. Ma hedilita, ta odelo ito bolo hepopo'ayita, ma hehuntinga, ta odelo ito bolo hepopodembinga, ma hetanggu-tanggula mola, amalo mayi tonggu, kati maharu tutulo polidulu buluwa lo u monu bunggato luwalo, heyi lo anguluwa dudelo tilolo, bulolo atu-adu to atu pate lo tohe. Ma oditolo tulanggule u yilintingo adati, mopulu To saat boti tahili mongotiyamanto, adati hilantalo, ta'ubiyo ma pele-peleto, ma amuhe moleto, wawu ma peletolo, ma amuhe montolo, ma mehenggelo hedepuhe, ma amuhe ta'u da moluhe. To saat botiya, adati lo hunggiya, adati lo hunggiya, ma popoto